Aneno good defence, oclear the net aber, ecweyo iye. Defender wale gobino. Isaac, control, John Marvel, control. Yes, smart control. Isaac, gobino opportunity. One moment kwo, ka ya ikwo i paco, welo opoto oko. One moment kwo. Yes, good defence, Isaac. Yes, but this was the last chance for Lil. Wan pe dong amio ka gum do. Ako ni tu wunu tu akonya. Oye. Wan ka kuc jo no kuc je, kuc ja de round no kuc je. Wan ni kuc, wan ni de amo wadon wongo. Atye akwayo ni, lines mono eno, wek wunu jo-ni me neno odilo kan. Group a Bon, group a Bon we. Hey, wun cung bot Ambrose kica, wek jo-ni line naka tuca. Hey, wobe, wobe, hey, wobe. Group a Papa, Papa kede group mere, Papa kede group mere, Papa kede group mere, Papa kede group mere, dok wunu iye ducu, wek kan bed twolo me jo-no nen naka line ca. Niaŋ rumeno. Aya, kono yore matek. Ya, gin ma rio kome ni obedo ata, ata kol bada ata. Ya, jo-ni bed kengi. Pe wa doŋ wun ba, pe doŋ pwony wun. Pe pwony wun pi wa kenwa bo. The ball in the ground, but it is solo pe jo me omyero no. So, jo ma okom ni mo ba, jo kom ni me kala. Ada ada okedi. Ba o ni ko, bi da ada okedi. Never. Good defence by Bobo. Bobo, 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 Bobo ni, ba to leni lo hali ko, ba ko bi an ba ya ka captain.